liu sak rani nang, degu poi ni liu rabo. Lungkui mine chaga niu juan, lungga kalam ne ai liu. Degu poi ni liu rabo. Haisi mani mui ma daolabo. Sijengniu, mainiu atu ha mak tade. Aki luang gasu ai lung daolade. Kareng hangkiu ga gu win wang kinbo-e. Wang kum mui mak sara. Kale kasa mane room ha mibo, kale kasa mane jaga ha mibo, kachiubo se, tuhoi. Aliu ma gam beng gap khai mune. Siniu aliu wa makum mui ma daolakge, wa makum makeng ma daolakge chiu se, para thiude. Sichiujiu, dekambi kale kasa mi pai mijiulo. Kale kasabo gu paphi bang se, pamaram se, dekambijiu kale kasa mi pai milo. Haise, Tingwang ladkeng Bible ga masanjiu raokhai bamme. Pagu Bible phak paliujiu phui tailo, paky paky ga tuang phui katailo. Kadin cham 24 kiu gu, chalariang 33 kiu, 34 kiu ga, kale kasa mai gu root cause, paphi bang pangyen se, sika bam. Kale kasa maidung gu. Liangmai lad ga de chiu raobamlo, sitang tade, English ga de chiu raobamlo, sitang tade. Chiudi agu Manipuri Bible ga rao kakhaibo iniu chabam saisui mathiu leng pakibo ga aliu kingcham khe. Haichiujiu Kadin cham 24 kiu gu, chalariang 33, 34 ga chiujiu raokhai. Ngaihaktang tumba, ngaihaktang uiba, hipthanaba ngaihaktang khut konsinba, asumna nahakki lairabana dakugi matougumna lakkani. Chalariang 33 kiu ga. Nang pakak khat jikkhai ne, pakak khat nguikhai lungkhai, pakak khat i thaira i thakkhai lung. Aruanna atu changam kam makra compromise thiutu dinbo-e haise. Chuntu makge no haise. Maidung buangsu jan suan changam pangam pangiu paky ngamkamjiu chai chai ta mine. Mai buangsu kam mine ira jikhai lungkhai. Chiujiu paji yang kuan kabambo mai. Mai ngi changam kara chalu meng kam pangiu duan tad kam sai. Thaira iwa tan mata chingi kuan ni jan ji ji kabamdung kangtu dinbo-e haise. Sikumbo dungkang khuga degu wangralo chiude. Ga kachiubo daku niu, naky ga, chapoit kakungbo, paman kabambo, chapoit hina kakam kadiu ni tanlu naky kiruang tabit dia kumrabo. Sibo rambara, nang se lung kale sabo saisuijiu, chapoit paman kakungbo, wadi naky ga nang khungmui lulakge. Kachiu kasak chiu kuibo naky ga wadi nang khungwangra, kumtan khai. Daku maidung niu kakam kalu nai chamrabo naky ga. Sichiujiu aliutu dinkhai-e. Chiujiu chalariang 34 kiu ga. Asumna nahakki lairabana. Nahakki watpana khutlai paiba migi matougumna lakkani. Sichiujiu naky ga bungra kakam kadiu tadmi saiga nang de ngamkam laira, degu maning pan lairabo. Ai. Haira daola mine i thaira changam kamsune. Changam kadibo kam ma daolane, chiu nang makum paibo sui-e. Chiudi watpana. Chang kalabo piu niu. Khutlai kathiumdung niu. Lai pasui ma. Chiujiu chakamra thintu chakhuanjiu kabam kumjiu nang wa ngam takam lu lamrabo. Wagu takam tao lamrabo-e, nakhuga nabiang ga langkang hamirai. Nabiang ga pumtan hamirai. Nachun niu makum bam tadi. Nangniu makum suilu changam kadibo kam ne ngui ba. Suka. Khaiga tarabo-e. Mai lungkui piu, pabiang ga chakiu chaleng kabam piu ra. Haibo ngamkam taine makum pad. Kamlala. Ngawi man. Siu khaiga niu paky building kiu khang mi. Crore, crore ngam kamlala pami. Ai lung kalam ra, achun ga makum, makum, makum lung suka. Wa, pai hake, kamsui makge, sibo gu. Power kumjiu, tu thingbi, sichiujiu, lung karabo gu, chaken gu mibo tuhoi se aliu. Siniu aliu kale kasa maidung kang thiu makra. Haikumbo gu chaken se wangboga aliu khe sirabo. Wang makum muirabo. Kachiu se pageng bam mibo-e. Siniu aliugu kasabo ali, aruanna atu changam kam marang compromise kathiubo. Maiji kam, maitai kam sai iji kanam khaine chiubo. Thaira i meng mak tane chiubo. Tu tuni tane chiubo. Pawan se extend kam nibo, compromise gu chun kabam hinase. Lunggu kalabo mai. Paky ga daku ni support kakam kalung lungdao rabo-e chiuse. Hisi ye. Siniu aliutu pijiu, sikumbo gu, wen ga aliutu jungwe tangmi makga, tuhoi, ju ka makhaga, nami midi suan ma. Leipui piu thiujiu kabam midi suan ma. Aliuse, aliu ruanna, aliutu compromise thiu ma. Changam kam mak tane thaira, thaira i wangsu mak tane. Tu tani wangsu ne, i ngui ni bam khai. Chiubo gu wakhan kabamse, kale sara gu break. Kale sara gu alin ne. Siniu aliu. Sigase mari silujiu 2024, 25 tu kum ganiu sujiu aliu. Jiang kiluang haise, khumbut wang kamao kiluang pithiu jut jiujiu. Lungra Tingwang khuga aliu. Khenggu nai chamjiu changamse. Kamra pathao-e chiujiu, pailad bam thiujiu chiujiu. Aliu thiu khuga, sienpad khai thiutu.